Pronto? Salve, ho ricevuto una chiamata da questo numero. E se ti 'm disi che nùmer? Questo, quello che ho chiamato. E ben, t'hai ciamà mi. Lo so, ma se ti 'm disi chi t'é... Ah, io faccio parte della compagnia assicurativa Anche se 't boci nen da 'n pess l'assicurassion a aumenta istess. Ah, sì, soma sentisse sman-a passà për parlé dl'assicurassion dla màchina, giust? Bòh, a sarà parèj. Ma ti chi t'é, scusa? T'hai ciamame ti, 't sa nen chi son? A parte che t'hai ciamame ti, però l'é nen che conòsso tuti ij nùmer a memòria, neh, crin da corsa. Va ben, son Christian. Christian, ma col ch'o j'ha col bidon dl'arumenta ëd na màchina? Ma bidon... Del Piemontese Moderno, nò? Col imbecil che 't sa nen s'o sia fòl o furb. Sì, va ben, son mi, ok. Diau, diau. Alora, speta, eh. Sì. Speta che j'heu sì, son fame na lista. J'heu sì ij papé con dij preventiv. Alora, speta, da na part j'é ij rancin. Niente. Peui j'é ij rompacojon. Niente, manch sì. E peui ij rancin rompacojon. Catro sì, trovate, Christian. Alora, còs të stavi ciamame? Niente, se 's pava arbassesse un pò ël pressi dl'assicurassion, përchè tute vòlte pago na s-ciopatà. Beh, arbassesse nò, podoma gavé cheicòs, vardoma un pò, alora, t'hai ra base che son 300 euro. 300. Ah nò, t'hai rason, scusa, son 400 euro, përchè a-i é staje l'aument. Ma come l'aument? I oma dovù paghé tròpi incident e... Capì, ma mica j'heu faje mi, scusa. E va ben, a-i fa gnente, tant it paghi istess. Nò, soma nen a pòst, varda, mi t'o dis. Nò, ma speta, përchè sì a l'é mach ra base. Peui t'hai i cristalli, che se ti s-ciapèissi un bicer ëd veri a ca toa, t'o rimborsoma. Peui t'hai furto, buta che 't ciapi an veuja ëd ciolé na màchina, l'assicurassion a paga 'cò cola. Peui t'hai incendio, se 't veuli it lass anche ël nùmer d'un ch'o vend ij brichèt, che o peul dete na man, e peui t'hai ra casco, casco che buta che 't ciapi veuja d'andé an mòto, it regaloma un casco. A parte che t'é fòra dij feuj, comunque costa a l'é nen la mia assicurassion, cioè. E diau, figurte un pò, an tut fa 1980 euro, quand é che it passi a paghé? Nò, ma che paghé? A parte che mi j'heu ël bonifico bancario automatico, quindi, cioè... Ah bon, perfetto, alora confermo e procedo. Nò. Parèj pijoma sùbit ij sòld. Nò, nò, ma che confermo? Conferma gnente. Speta che... Cioè... ciamo la segretaria, eh. Ma... Marta! Sì, sarà... Marta, senta un pò! Òh, frusta cadreghe! Dimmi, Gino! E contròla un pò se a l'é già partì ël pagament dl'assicurassion a col torto del Piemontese Moderno, va. Aspetta che guardo. La màchina it peule nen sbaliete, a l'é un baron ëd liam, m'arcòrd manch pì coma a së s-ciama. Allora, confermo pagamento avvenuto, 2500 euro, ma forse c'è un errore perché era 1980, come facciamo? Ah, a-i fa gnente, tant col-sì a l'é fòl pèj na mica, o s'n'ancòrz manch. Pronto, Christian? Disa! Tut a pòst, i oma già pijà ij sòld e i oma 'cò fat un pò dë scont. Ma che scont? S'a l'ha dì che t'hai pijame 2500 euro, ma còs disto? Va ben, dai, për st'ann parèj, për ël pròssim ann parloma. Nò, nò, ma che pròssim ann? Nò, nò, fame nen giré 'r bale. Ma dai, i l'heu già smortì ël computer, famlo nen anvisché torna n'àutra vòta. Ma ti stai schersand? Ma nò. Marta, ven sì. Marta, ma cosa c'è? Vèj che l'é smòrt ël computer? No, è acceso. Ma va caghé, va! Nò, ma varda, ridame sti sòld përchè ma da bon, a-i part la denunsia, eh. Pronto? I l'heu nen sentì còs it dis. Nò. Confermi ël pagamento? Nò, ma che conferma, gnente! Perfetto, grassie, neh, 's vëgoma al pròssim ann. Ciao. Nò, ma alora senta un pò! Varda, dame giù ël teléfono.